Otnga Mugaeai chapter 14. Ngan ado toaiua, mamaron pange tiluplup ngan kadonga paraunga pagid ad miri itamatama. Gid mamaron toa pange oa edad ga bedane: Kedorlaomer, maron togid Elam, ga Amrapel, maron togid Sinar, ga Ariok, maron togid Elasar, ga Tidal, maron togid Goim. Gid mamaron toa pange oa tiuangga tiparau pagid mamaron lima. Mamaron toa lima ne edad ga bedane: Bera, maron ngan tuanga Sodom, ga Birsa, maron ngan tuanga Gomora, ga Sinap, maron ngan tuanga Atma, ga Semeber, maron ngan tuanga Seboim, ga maron ede pade ngan tuanga Bela. Tuanga Bela toa ieda ede pade Soar. Gid mamaron toa lima oa tila tiluplup ngan dubu kapei ngan tibur Sidim, boloma ngan liu kapei Melak, ta tisanga gid mamaron toa pange oa ngan paraunga. Paraunga toa ne iuot ngan saoa? Mugaeai gid mamaron toa lima oa tidio Kedorlaomer ibageai ta timan ele paeaeanga sapaean irangrang ngan rai 12. Be ngan rai 13, tinid ngan ei mao ta tilongo ilinge pade mao. Be ngan rai 14, Kedorlaomer ibaba gid iarerea mamaron toa tol oa ta tilua ei ngan paraunga ta tiasal ad miri itamatama padengada. Ad miri itamatama toa oa led tuanga edad ga bedane: gid Repaim ngan tuanga Asterot Karnaim, ga gid Sus ngan tuanga Am, ga gid Em ngan tibur dubu boloma ngan tuanga Kiriataim, ga gid Or ngan gid bereo ngan tibur Seir. Kedorlaomer ga iarerea tibutatan ad miri itamatama toa oa ga tila irangrang ngan tibur ieda El Paran, boloma ngan tibur modamodanga. Tibutatan gid ga kus ta tiluagid mulian ga tila ngan tuanga Kades. Kades toa ieda mugamuga eine En Mispat. Kedorlaomer ga iarerea tiparau ga tiasal ad miri itamatama ngan tibur toa ngada oa togid Amalek, ga tiasal gid Amor toa timamado ngan tuanga Asason Tamar pade. Be gid mamaron lima toa mugaeai tilongo Kedorlaomer ilinge mao, gid tigera mambe ei ikakado paraunga pagid aea miri itamatama, ta tipaluplup led panua paraunga ad ta tisanga ei ngan paraunga ngan dubu kapei ngan tibur Sidim. Gid mamaron toa lima oa led tuanga edad ga bedane: Sodom ga Gomora ga Atma ga Seboim ga Bela toa ieda ede pade Soar. Be Kedorlaomer, maron togid Elam, asingada iarerea toa tol oa, tinam tiuot ngan dubu kapei toa oa ta timadmadid iadag. Kedorlaomer iarerea toa tol oa edad ga bedane: Tidal, maron togid Goim, ga Amrapel, maron togid Sinar, ga Ariok, maron togid Elasar. Toa eoa mamaron toa pange oa tiparau pagid mamaron toa lima oa. Be dubu kapei ngan tibur Sidim aea baba busa iuon ngan kolta. Be ngan ado toaiua, mamaron togid Sodom ga Gomora led panua idanga ede tiaoa ngan paraunga ta titaptap ga tisulug ngan gid baba toa oa. Be gid mamaron padengada toman ngan led panua tiaoa ga tila bereoeai. Tota Kedorlaomer toman ngan iarerea tol tiasal paraunga ta tipaeaoa danga sisid ga annga toa ngada oa ngan tuanga Sodom ga Gomora, ga kus ta tila. Be Lot, gergeu ton Abram itar kapei, imamado Sodom, ta gid mamaron pange tipaeaoa ei pade toman ngan ele danga sisid ta tila. Be eaba ede iaoa ngan paraunga ta ila pan Abram, eaba Ibru aea, ta ikeo pan ngan danga toa ngada oa iuot ngan paraunga. Ngan ado toaiua, Abram ele saupu ienono boloma ngan gid abei ouk ton Mamre. Mamre toa ei eaba Amor aea, be itar kakau rua, ede ieda Eskol ga ede pade ieda Aner. Gid panua toa tol ne timan Abram ele aluagau ngan paraunga. Be Abram ilongo mambe tipaeaoa iua Lot, tota ibaba ele panua paraunga ad 318. Gid panua toa oa eine Abram ele paeaeanga be tinanale ngan paraunga. Abram imuga ngan gid ga tila tibutatan gid mamaron toa pange oa ga tila irangrang ngan tuanga Dan. Toa eoa Abram ipota ele panua paraunga ad ta tiuot iaoa rua. Tisanga bong ta tikado paraunga pagid mamaron toa pange oa. Tota tiasal gid ta tibutatan gid ga tila irangrang ngan tuanga Oba, iadag ngan tuanga kapei Damaskus. Toa bedaoa ta Abram ibada mulian gid danga sisid toa ngada oa gid mamaron tipaeaoa, ga ibada mulian iua Lot toman ngan iadaoa masin ga gid taine ga gid paeaeanga ga ele danga sisid. Abram iasal paraunga toman ngan Kedorlaomer ga iarerea ga kus ta iluai mulian ga inam. Be maron ngan tuanga Sodom inam iuot pan ngan dubu kapei ngan tibur ieda Sabe. Tibur toa oa ieda ede pade eine dubu kapei togid mamaron kapeipei. Be maron ede pade ieda Melkisedek inama iuot. Ei maron ngan tuanga Salem, be ei eaba tenainga aea ton Deo Gadae Tau. Ei ibada bret ga oain ga ila pan Abram, ta ikado posanga kemi ngan pamatuanga ei ta ikeo, "Deo Gadae Tau toa ikado bubur ga tano ga iuot, ei ikado kemi tau ngan Abram. Tasoa Deo Gadae Tau ieda, ngansa ei idol am miri itamatama ga tidae bagemeai." Be danga sisid toa ngada oa Abram ibada ngan paraunga, eine ipota ga tiuot suknga 10, ga kus ta ipan Melkisedek ele suknga ede. Idio ta maron ngan tuanga Sodom ikeo pan Abram bedane, "Danga toa ngada ne eao bada ngan paraunga, kemi ngan idio pago, be gid panua kekelegid, gau nakim tiluagid mulian ga tinam pagau." Be Abram ikeo pan maron Sodom aea bedane, "Be gau nakado posanga tautaunga pan Deo ag Maron Gadae Tau. Ei ikado bubur ga tano ga iuot. Be nakado posanga tautaunga ngan ei ieda ga bedane: Irangrang ngan nabada lem danga eta mao. Danga eta kakauede mambe salumu aea oaro, mao oaro su aea, eine irangrang ngan nabada mao. Ngan kado ta muriai eao keo bedane, 'Gau nakado ga Abram ele danga sisid busa.' Tota gau ga nabada danga eta mao. Gid annga toa gaingada leg arangaranga aean ga kus, eine ikaranga. Be gau oaeoaeg toa tol ne, Aner ga Eskol ga Mamre, gid ga tibada anad." Otnga Mugaeai chapter 15. Idio ta Abram igera danga ede mambe ianun ta igera Maron ikado posanga pan bedane, "Abram, eao mataud mao. Gau ga napamumul go mambe lem gariau. Am lasunga kapei tau, tota gau ne." Be Abram ikeo, "O Deo ag Maron, gau leg gergeu eta mao. Be lem kadonga kemi pagau ga madongan? Ngansa oangga namate, Elieser Damaskus aea ga ibada leg danga sisid toa ngada ne." Ta Abram ikeo pade bedane, "Ega, eao pan leg gergeu eta mao, tota leg paeaeanga toa ne ga ibada danga toa ngada ne togau." Be mole mao Maron ele posanga iuot pan ta ikeo, "Eaba toa ne irangrang ngan ibada lem danga sisid mao. Be gergeu ede iuot ngan eao singim, ei ga ibada mulim ga lem danga toa ngada ne." Idio ta ibada ei ga ila gaot ta ikeo pan bedane, "Eao matam idae ga ila mariambai ta gera gid gigima ta ton oadenga gid. Eao rangrang na? Longo, lem gergeu ga tibutibum ga tiuot busa toa bedaoa." Abram ilolo matua ngan Maron, ta ngan ipu toaine ei irau posanga ngan Abram ta iuato ei eaba tutui. Ta ikeo, "Gau Maron. Gau nabada go ga tnan tuanga Ur ngan tibur togid Kaldia, ta napan tano toa ne ga iman am." Be Abram ikeo, "O Deo ag Maron, gau ga naoatai madongan mambe tano toa ne ga iman ag?" Ta ikeo pan Abram, "Bada danga ga gid ne ta tinam pagau. Bulmakao taine ede aea rai 3, ga meme taine ede aea rai 3, ga sipsip aranga ede aea rai 3, ga man ganei ede, ga man barur ede." Io, Abram ibada gid danga toa oa ga ila ta iket gid ga timan ruangada ta ilalo gid ikatinge iadag ga iadag. Be man toa rua oa iket mao. Idio ta man abalem edengada tisulug ta tiuangga tian gid masilau toa oa patid, be Abram isere gid. Ado iuangga idil, be Abram ieno ga ibalo. Ei ienono ta igera dodom kapei inam irobi ei ta imataud paeamao tau. Ta Deo ikeo pan Abram bedane, "Naposa tautaunga pago, eine ga tibutibum tila tidio ngan tano togid panua padengada, ta timan paeaeanga sapaean togid. Gid panua toa oa ga tikado paeamao ngan gid, irangrang ngan ad rai 400. Be gau ga napanas gid panua toa tipaeaea gid. Ga kus ta tibutibum ga titnan tano toa oa, be tinam toman ngan led danga sisid busa. Be eao ga mamado lem kemi irangrang ngan ot eaba kapei tau ta mate ga titaian go. Be gid gabagabad ga tiluagid mulian toa eko, irangrang ngan tiluagid mulian manmanae mao. Ngansa gau naoangga napanas gid Amor, be led kadonga sasat iuot kapei maitne." Io, ado idil ga tibur dodom, ta ulo ede per ga iuot. Ulo toa oa aea dinga irarabal mambe usi ga aea basu idaedae. Be danga toa oa ilalala rabu ngan gid masilau ikatinge. Ngan bong toaiua, Maron irau posanga toman ngan Abram ta lolod kelede ta ikeo, "Gau napan tano toa ne pagid tibutibum. Tano aea but imata idio ngan tibur Isip aea eau, be aea but iadag ila iuot ngan eau kapei Iupretis. Labone alu ga gid ne timamado toa eoa, gid Kin ga gid Kenas ga gid Katmon ga gid It ga gid Peres ga gid Repaim ga gid Amor ga gid Kenan ga gid Girgas ga gid Iebus." Otnga Mugaeai chapter 16. Be Abram iadaoa Sarai ipopo ele gergeu eta mao. Be Sarai ele taine paeaeanga ede Isip aea ieda Agar. Ta ado ede Sarai ikeo pan Abram bedane, "Ega, Maron ipakala gau ngan poponga gergeu. Tota kemi ngan eao la eno toman ngan leg paeaeanga, ta oangga irangrang, ei ga ipopo leg gergeu eta." Io, Abram ilongo Sarai ele posanga. Sarai ibada ele paeaeanga toa Isip aea, Agar, ga ila pan Abram ta iuot mambe iadaoa. Ngan ado toaiua, Abram imamado Kenan aea rai 10. Abram ieno toman ngan Agar ta iapa. Idio ta Agar iuatai mambe iapa, ta ilolon ngan aea maron iadaoa pade mao. Ta Sarai ikeo pan Abram, "Kadonga kulupu toa iuot ngan gau ne, eine eao lem idil paeamao. Gau nabada leg paeaeanga ga ila pago, ta labone iuatai mambe ei iapa, ta ilolon ngan gau pade mao. Be gau nakim Maron ikeo ga sai ngan gitarua itutui." Ta Abram ikeo pan Sarai bedane, "Ega, lem paeaeanga idio eao bagemeai. Saoa kadonga eao keo ga kemi ngan ei, tota nasi." Idio ta Sarai ikado kulupu ngan Agar, ta Agar iaoa ngan ei. Be anggelo ton Maron iuot pan Agar boloma ngan eaumata ede ngan tibur modamodanga, ngan edap ila ngan tuanga Sur. Ta ikeo pan bedane, "Agar paeaeanga ton Sarai, eao mado sida ga nam? Be eao la sida?" Ta Agar ikeo, "Gau naeaoa ngan ag maron iadaoa Sarai." Ta anggelo ton Maron ikeo, "Luago ga la pan Sarai, ta mamado ei ibageai ta nasi ilinge." Be anggelo ton Maron ikeo pade bedane, "Gau ga nakado tibutibum ga tiuot busa tau, ta irangrang ngan eaba eta iuade gid mao." Ta anggelo ton Maron ikeo pan bedane, "Ega, teta pade eao ga popo gergeu aranga, ta eao ga oato ieda Ismael, ngansa kadonga paeamao iuot ngan eao, be Maron ilongo lem tandanga na. Be gergeu toa ne ga iuot mambe donki saksak ede, ta irangrang ngan ilongo eaba eta ilinge mao. Ei ga iman panua toa ngada ne ad isat, be gid ga timan ei aea isat pade. Ta irangrang ngan imamado kemi toman ngan isobosobo mao." Agar imata nanan Maron ikado posanga toa oa pan, ta iuato ieda bedane, "Eao Deo toa matam ikikisi gau." Ngansa ei ikeo, "Gau nagera Deo toa imata ikikisi gau." Ngan ipu toaine gid panua tiuato eaumata aea baba toa oa ieda Ber-Lai-Roi. Eaumata toa oa ienono rabu ngan tuanga Kades ga tibur Beret. Idio ta Agar ipopo Abram ele gergeu aranga, ta Abram iuato ieda Ismael. Abram aea rai 86, be Agar ipopo Ismael. Otnga Mugaeai, chapter 17. Abram aea rai 99, be Maron iuot pan ta ikeo, "Gau Deo Matua Soke Tau. Eao manta kado kadonga itutui gau matageai. Be irangrang ngan lem idil eta paeamao mao. Ta gau ga narau posanga toman ngan eao ta loloda kelede. Be gau ga nakado ga lem gergeu ga tibutibum tiuot busa tau." Io, Abram ikor iae ta idol imata ga isulug tanoeai, ta Deo ikeo pan, "Ega, posanga toa narau toman ngan eao eine ga bedane: Eao ga man gid alu busa tibud. Be gau napalele edam, ta gid panua tirangrang ngan tiuato edam Abram pade mao. Eine ga tiuato edam Abraam, ngansa gau nakado ga eao ot alu busa tibud. Tibutibum ga tiuot busa tau, ta timan alu busa. Edengada ngan gid ga tiuot mamaron kapeipei. Posanga toa narau toman ngan eao ga tibutibum muriai, eine ga ienono somisomi ga ilalala ga ila. Posanga ga bedane: Gau naman am Deo ga Deo togid tibutibum muriai ga ilalala ga ila. Tano Kenan toa labone eao mamado ngan mambe kaluae, eine ga napan ga iman eao togo ga togid tibutibum toa tiuotot muriai. Tano toa ne ga iman gid ad somisomi ga ilalala ga ila, ta gau ga naman gid ad Deo pade." Idio ta Deo ikeo pan Abraam, "Eao ga lem gergeu ga tibutibum toa tiuotot muriai, manta anasi posanga toa narau toman ngan gimi ne. Be gimi manta anasi kilala toa ne ngan posanga toa narau toman ngan eao ga tibutibum muriai. Kilala toa ne ga bedane: Eao manta palu lem arangaranga toa ngada ne. Ngan ami palunga eine ga tiket tinimi kukul ta iman kilala ngan posanga toa narau toman ngan gimi ne. Labone ga muriai ga ila, eao manta palu lem arangaranga toa ngada ne. Ado lima ga tol muriai ngan ad poponga ta apalu gid. Be eao ga palu gid lem paeaeanga pade. Lem paeaeanga toa ngada ne tnatnad tipopo gid lem lumaeai, ga gid paeaeanga toa ol gid ngan iaoa ede pade, manta apalu gid. Manta apalu lem arangaranga toa ngada ne. Gid toa tnatnad tipopo gid lem lumaeai ga gid arangaranga toa eao ol gid ga timan lem paeaeanga, gid toa ngada oa manta tibada palunga. Kilala toa ne manta ienono ngan tinimi. Toa bedaoa ta panua tiuatai mambe posanga toa narau toman ngan gimi, eine ga ienono ga ilalala ga ila. Be eaba sai oangga ibada palunga ngan itin mao, eine inasi posanga toa narau toman ngan gimi ne mao. Toa bedaoa ta irangrang ngan imamado toman ngan ele panua pade mao. Eine ga tisuk ei ga ila." Be Deo ikeo pan Abraam pade bedane, "Be eao ga oato adaoam ieda Sarai pade mao. Eao ga oato ieda pau Sara. Eine ga nakado kemi tau ngan ei ta ipopo lem gergeu aranga ede, ta iuot alu busa tibud taine. Itubtub edengada ga tiuot mamaron kapeipei." Abraam ikor iae ga idol ilabora ga isulug tanoeai, be inging ta ikeo iloleai bedane, "Eaba aea rai 100 irangrang ngan ipopo gergeu pade? Be Sara aea rai 90, ei ga irangrang ngan ipopo gergeu?" Ta Abraam ikeo pan Deo bedane, "Kemi ngan matam kikisi Ismael ta kado kemi ngan ei." Ta Deo ikeo, "Tautaunga, be adaoam Sara, ei pade ga ipopo lem gergeu aranga, ta eao ga oato ieda Aisak. Gau ga narau posanga toman ngan ei ga ele gergeu ga itubtub ta lolomai kelede. Be posanga toa ne ga ienono somisomi ga ilalala ga ila. Be Ismael toa eao beta gau ngan matag ikikisi ei, eine ga nakado. Ega, gau ga nakado kemi tau ngan ei ta nakado ga ele gergeu tiuot busa. Ei ga iuot mamaron 12 tamad, ta nakado ga itubtub tiuot alu kapei tau. Be gau ga narau leg posanga toman ngan Aisak, eine Sara ga ipopo ei rai matadai ngan taiko toaine." Deo iposa toman ngan Abraam ga kus ta itnan ei ta idae ga ila. Ngan ado toaiua, Abraam ipalu inat Ismael ga ipalu ele paeaeanga arangaranga toa ngada oa. Gid paeaeanga edengada tnatnad tipopo gid Abraam ele lumaeai, be padengada Abraam iuol gid ga timan ele. Ipalu gid toa ngada oa. Ipalu gid ngan tinid kukul lalaede mambe Deo ikeo pan ngan. Abraam aea rai 99, be tipalu ei pade. Be inat Ismael aea rai 13 ngan ado toaiua ibada palunga. Tota tipalu Abraam ga inat Ismael ngan ado toa kelede oa, be tipalu Abraam ele arangaranga toa ngada oa pade. Arangaranga edengada tnatnad tipopo gid Abraam ele lumaeai, be padengada Abraam iuol gid ga timan ei ele. Gid toa ngada oa tibada palunga toman ngan Abraam ngan ado toaiua. Otnga Mugaeai chapter 18. Idio ta Maron iuot pan Abraam boloma ngan gid abei ouk ton Mamre. Abraam imamado ele palata aea atama iaoai, be ado ilang kapei. Be imata idae ta igera panua tol per ga tiuot ta timadmadid boloma. Igera gid ta itnan ele palata ta ilado manmanae ga ila pagid. Ikor iae ta idol ilabora ga isulug tanoeai, ta ikeo pagid, "Mamaron, oangga lolomi marum ngan gau, nakim adio pagau kauteta. Be asapir ngan gau ga ala sapaean mao. Gau mambe lemi paeaeanga. Gau ga nakeo pan eaba ede ngan ibada eau ga inam ta asigiri aemi ga kus ta aearagimi kauteta abei ibuloloeai. Be kemi ngan nabada annga etangada ga inam aean ta ipamatua tinimi. Ga kus ta alalala pade, ngansa gimi anam pagau ta naoangga nalua gimi." Ta gid tikeo, "Eine kemi, kado mambe eao keo ngan." Tota Abraam manmanae ga ila palata iloleai ta ikeo pan Sara bedane, "Bada tabla kapei eta iuon ngan plaoa, ta bib manmanae ta nono ga iman ad bret." Ga kus ta ilado ga ila igera ele bulmakao ipu, ta isio bulmakao daenga pau ede itub kapei, ta ibada ga ila pan ele paeaeanga ta ibage manmanae ngan aea totoinga. Ga kus ta ila inono. Ta Abraam ibada bulmakao itud isul ga sis toman ngan bulmakao imedameda ga ila pagid ta tian. Gid tianean, be Abraam imadmadid abei ibuloloeai boloma pagid, ta tibeta ei bedane, "Adaoam Sara ei sida?" Ta ikeo, "Ega, imamado palata iloleai." Be ede ngan gid ikeo, "Gau ga naluagau mulian rai matadai ngan taiko toaine, ta Sara ga ikikisi ele gergeu aranga ede." Be Sara imamado boloma palata iaoai muriai ngan eaba toa oa, ta ilongolongo ele posanga. Be Abraam ga Sara gisirua tiuot kapeipei na, ta Sara aea rai poponga aea ila gid ga kus. Ta Sara inging mulian ngan ei ta ikeo iloleai bedane, "Gau taine kapei, be tinig imogougou na. Be adaoag ei pade eaba kapei, ta gau ga tinig igelgel bedane madongan?" Ta Maron ikeo pan Abraam bedane, "Sara ikamado ga inging ta ikeo, 'Gau taine kapei, be gau ga napopo gergeu madongan?' Longo, danga eta ikulupu ngan Maron mao. Gau ga naluagau mulian rai matadai ngan taiko toaine, ta Sara ga ikikisi ele gergeu aranga ede." Be Sara imataud ta ipaisiamo ta ikeo, "Gau nanging mao." Be ei ikeo, "Mao, eao nging." Panua tol tidae ga tila, be Abraam iuangga ital gid ga tila edapeai, be toa eoa matad isulug ta tigera tuanga Sodom aluai tede. Be Maron ikeo, "Danga toa naoangga nakado ne, eine ga namudan pan Abraam mao. Ngansa Abraam itubtub ga tiuot alu kapei ga matua tau. Be kadonga kemi toa nakado ngan ei, eine ga iparangrang gid alu toa ngada ne tanoeai. Ngansa gau nasio ei ngan badanga leg posanga ga ila pagid ele gergeu ga itubtub toa tiuotot muriai. Ta tinasnasi leg edap ta tikado kadonga kemikemi ga tutui. Toa bedaoa ta gau ga nakado danga toa ngada oa pan mambe nakeo tautaunga pan mugaeai." Ta Maron ikeo, "Gau nalongo selelenga kapei tau ngan gid Sodom ga Gomora led kadonga sasat. Led kadonga sasat papaeamao tau, ta naoangga nala nagera kadonga toa tikakado ta naoatai. Led kadonga papaeamao mambe selelenga toa nalongo ne, mao madongan?" Ga kus ta panua rua tidae ta tilalala ga tila Sodom. Be Abraam idio toman ngan Maron. Ta Abraam ila boloma pan ta ibeta ei bedane, "Be eao ga paeabu ngan panua tututui toman ngan panua papaeamao na? Be oangga panua tututui 50 timamado ngan tuanga toa oa, eine gau madongan? Eao ga paeabu ngan gid pade? Be irangrang ngan matam nanan panua tututui toa 50 oa, ta lolom isat ngan tuanga toa oa ta paeabu ngan gid mao? Eao oangga paeabu ngan panua tututui toman ngan panua papaeamao, eine kemi mao. Ngan kado ta lem kadonga pagid panua tututui ga panua papaeamao iuot lalaede, be eao ga nasi kadonga tutui na? Ngansa eao madid mambe eaba patutuinga posanga aea ngan gid panua toa ngada ne tanoeai." Ta Maron ikoli ele posanga bedane, "Oangga nagera panua tututui 50 toa tuangai oa, eine ga matag nanan gid ta lolog isat ngan tuanga aea panua toa ngada oa." Ta Abraam ikeo pade bedane, "Ag Maron, ega, gau mambe danga sapaean tanoeai aea, be longean gau ta naposa pade pago. Oangga panua tututui dabad imata karanga mao, be gid 45 mon timamado, eine gau madongan? Eao ga paeabu ngan tuanga aea panua toa ngada oa, oangga gera panua tututui lima timamado mao?" Ta ikeo, "Oangga nagera panua tututui 45, eine ga napaeabu ngan tuanga toa oa mao." Ta Abraam ikado posanga pan pade bedane, "Be oangga panua tututui 40 mon timamado, eine gau madongan?" Ta ikeo, "Oangga nagera panua tututui 40, eine ga napaeabu ngan tuanga toa oa mao." Ta Abraam ikeo, "Ag Maron, eao malmal pagau padam, be gau ga naposa pade pago. Oangga panua tututui 30 mon timamado, eine gau madongan?" Ta ikeo, "Oangga nagera panua tututui 30, eine ga napaeabu ngan tuanga toa oa mao." Ta Abraam ikeo, "Ag Maron, tautaunga leg posanga pago busa tau, be longean gau ta naposa pade pago. Oangga panua tututui 20 mon timamado, eine gau madongan?" Ta ikeo, "Oangga nagera panua tututui 20, eine ga napaeabu ngan mao." Ta Abraam ikeo pade bedane, "Ag Maron, eao malmal pagau padam, be gau ga naposa pakelede pade. Oangga panua tututui 10 mon timamado, eine gau madongan?" Ta ikeo, "Oangga nagera panua tututui sangaul, eine ga napaeabu ngan tuanga toa oa mao." Io, Maron iposa toman ngan Abraam ga kus ta itnan ei ga ila, be Abraam iluai mulian ele saupuiai. Otnga Mugaeai 19. Ngan bong toaiua gid anggelo toa rua oa tila tiuot Sodom, be Lot imamado ngan tibur rourounga aea boloma ngan tuanga aea atama kapei. Ei igera gid ta idae ga ila pagid. Ikor iae ta idol ilabora ga isulug tanoeai, ta ikeo, "Ega, mamaron, kemi ngan gimirua anam leg lumaeai. Gau mambe lemi paeaeanga, kemi ngan gimirua asigiri aemi ta aeno leg lumaeai. Ta gaisala rumaruma, gimirua adae ta alalala pade." Be gid tikeo, "Mao, gai ga aeno nene ngan tibur rourounga aea." Be Lot iparpar tau ngan gisirua ta tila ele lumaeai. Tota ikado ad annga ta inono ad bret toa aea yis ienono ngan mao ta tian. Gisirua tila tieno maitne, be gid arangaranga busa ngan tuanga Sodom tinam tibaliu ngan luma toa oa. Gid arangaranga toa ngada oa tinam, gid kapeipei ga kakau iririau pade, ta tibaba ga ila pan Lot bedane, "Panua toa rua ne tinam pago labone bong, timamado sida? Bada gid ga tinam pagai ta akado arala ngan gid." Be Lot iuot ga ila ele atama iaoai, ta isaisai ele atama toa imuriai oa, ta ikeo, "Oaeoaeg, akado kadonga paeamao toa ne padam. Ega, natug taine blalala rua timamado. Tieno toman ngan eaba eta maitne. Gau ga nabada gisirua ga tila pagimi. Ta gimi akado saoa danga ngan gid mambe akim. Be arangaranga toa rua ne tinam pagau mambe ag kaluae, ta gau manta namariala ngan gisirua. Tota akado kadonga eta ngan gisirua mao." Be gid panua Sodom tikeo bedane, "Gera, eaba patpatnga aea toa ne iuangga iuot mambe ada madidnga patutuinga posanga aea." Ta tikeo pan Lot, "Eao la aluai! Kadonga paeamao gai ga akado ngan eao, eine ga iasal kadonga toa ga akado ngan gisirua." Io, tisusuran Lot ta tiuangga tigoro ele atama, be panua rua toa gadudunga oa, baged iuot ta tidada Lot ga idudunga mulian ta tisaisai atama pade. Ga kus ta tikado panua toa ngada oa gaot ga matad sususu. Gid kapeipei ga gid kakau pade tirangrang ngan tigeragera mao, be ikulupu ngan tilo atama ta tidabdab alele. Panua toa rua oa tibeta Lot bedane, "Be eao lem panua etangada toa nene pade, lem gergeu arangaranga ga taine etangada, mao laoalaoam etangada timamado, manta bada gid ta amingada aeaoa ngan tuanga toa ne, ngansa gairua aoangga apaeabu ngan tuanga toa ne. Maron ilongo posanga selelenga kapei tau ngan gid panua toa ne, ta isula gai ga anama apaeabu ngan tuanga toa ne." Be Lot ilaoalaoa rua tiuangga tiuai inat taine toa rua oa. Ta Lot ila pagisirua ta ikeo, "Manmanae, adae ta aeaoa ngan tuanga toa ne, ngansa Maron iuangga ipaeabu ngan." Be ilaoalaoa toa rua oa tiuangga ei igalgalinge. Gaga itakai ta anggelo toa rua oa aoad isensen Lot bedane, "Manmanae, bada adaoam ga natum taine toa rua ne ta aeaoa ngan tuanga. Ngan kado ta gimi amukuru toman ngan tuanga toa ne aea panua ngan ad panasnga." Be Lot ikado aea gerei, ta panua toa rua oa tikisi ibage matua toman ngan iadaoa ga inat taine rua baged, ta tibada gid ga tila gaot ngan tuanga, ngansa Maron ilolo isat ngan Lot. Tibada gid ga tiuot ga kus ta ede ngan gid ikeo, "Aeaoa manmanae ngan kado amate. Matami kleng ga iluai mulian mao, ga aearagimi ngan tibur eta dubuiai mao pade. Aeaoa ga ala bereoeai, ngan kado ta amate." Be Lot ikeo pagisirua, "Aeao mamaron, gau narangrang ngan kadonga bedane mao. Ega, lemi luanga ga lolomi isat ngan gau, eine kemi. Be gau narangrang ngan naeaoa manmanae ga nala bereoeai mao. Gau ga naot bereoeai maitne, be danga paeamao ga ibada gau pade ta namate. Ega, tuanga ede ga boloma na. Gau narangrang ngan nalado manmanae ga nala ngan. Eine tuanga kakauede. Longo ngan gau nala toa eoa, ta nasapir ngan panasnga paeamao toa na." Ta ikoli ele posanga bedane, "Goibe, gau ga nalongo ngan lem posanga toa ne pade, ta napaeabu ngan tuanga kakauede toa na mao. Be la manmanae, ngansa gau ga nakado danga eta mao ga irangrang ngan gimi aot toa eoa." Ngan ipu toaine tiuato tuanga toa oa ieda Soar. Ado ipara ga idae, ta Lot ila iuot ngan tuanga Soar. Be mole mao, Maron ikado dinga ga gid pat kaeau kakatol ga itaptap buburiai ga isulug ngan tuanga Sodom ga Gomora. Tota ipaeabu ngan gid tuanga toa oa toman ngan aea dubu kapei. Gid panua toa ngada oa timukuru ngan tano toa oa toman ngan gid abei. Lot iadaoa inasi ei ga ila, be imata kleng ta imate. Be mole mao, ipat iuot mambe sol aea suknga ede ta imadmadid mambe kadanga. Be gaisala rumaruma, Abraam idae ta iluai mulian ga ila ngan tibur toa mugaeai iposaposa toman ngan Maron. Imata isulug ga ila ta igera basu kapei tau idaedae ngan tuanga Sodom ga Gomora, ngan tibur aea dubu kapei. Basu toa oa kapei mambe suksuknga kapei ede aea basu. Toa bedaoa ta Deo ipaeabu ngan gid tuanga ngan dubu kapei toa oa. Mugaeai Lot imamado ngan tuanga toa oa. Be Deo imata nanan Abraam ta ibada Lot mulian ngan gid tuanga toa timukuru oa. Idio ta Lot ga inat taine toa rua oa titnan tuanga Soar ta tila timado bereoeai ngan pat kapei ede aea baba. Ngansa Lot imataud ngan madonga Soar. Be ado ede taine lautabe ikeo pan itar kakau bedane, "Gera, tamada eaba kapei na, be tibur toa ne aea eaba eta mao. Tota leda edap eta ngan kadonga mambe panua toa ngada ne tanoeai tikakado ne mao. Be kemi ngan tapaun tamada ngan oain ta ilabora imangamanga, ta taeno toman ngan ei, ta ipapot gergeu pagitarua. Toa bedaoa ta gita iaoa toaine irangrang ngan kus mao." Tota ngan bong toaiua tipaun tamad ngan oain ta ilabora imangamanga, ta gergeu lautabe ila ieno toman ngan ei. Be ei iuatai ngan inat taine ele namanga mao ga ngan ele luainga mao pade. Ado sae taine lautabe ikeo pan itar kakau bedane, "Ega, made bong naeno toman ngan tamada. Be labone bong tapaun ei pade ta eao la eno toman ngan ei. Toa bedaoa ta ipapot gergeu pagita, ta gita iaoa toaine irangrang ngan kus mao." Io, tipaun tamad ngan oain ta ilabora imangamanga ngan bong toaiua pade, ta taine toa oa itar kakau, ei pade ila ieno toman ngan tamad. Be Lot iuatai ngan inat taine ele namanga mao ga ngan ele luainga mao pade. Toa bedaoa ta Lot inat taine toa rua oa apad pan. Idio ta inat taine lautabe ipopo gergeu aranga ta iuato ieda Moap. Ta muriai gergeu toa oa itubtub tiuot alu toa labone taoatoato gid Moap. Be Lot inat taine ede pade ipopo gergeu aranga pade ta iuato ieda Benami. Ta muriai gergeu toa oa itubtub tiuot alu toa labone taoatoato gid Amon. Otnga Mugaeai chapter 20. Idio ta Abraam itnan Mamre ele tuanga ta ila imado ngan tibur kapei Negep, rabu ngan tuanga Kades ga Sur. Be ila imado tede ngan tuanga Gerar. Be Abraam ikeo pagid panua Gerar ngan iadaoa Sara ta ikeo ga, "Ei gau liug." Tota Abimelek, maron kapei togid Gerar, isula ele paeaeanga ga tila tibada Sara ga inam pan. Be ngan bong toaiua Abimelek ieno. Ngan ianun Deo ikeo pan bedane, "Ega, taine toa eao bada na, ei oainga. Tota eao ga mate." Be Abimelek ieno toman ngan Sara maitne ta ikeo pan Deo bedane, "Maron, oangga eaba ele idil eta paeamao mao, eao ga paeabu ngan ei toman ngan ele panua pade? Ngansa ei ikeo pagau mambe Sara ei iliu. Be Sara pade ikeo ga Abraam ei iliu. Gau nabada taine toa ne, be naoangga leg kadonga itutui mon. Leg idil eta paeamao mao." Be Deo ikoli ele posanga ngan ianun bedane, "Gau naoatai, eao oangga lem kadonga itutui ta kado bedane. Tota napakala eao ngan enonga toman ngan ei, ta eao kado kadonga sat matageai mao. Be eao manta palua ei ga iluai mulian pan iadaoa, ngansa eaba toa oa ibabada aoag ga ila pagid panua, ta ei ga iraring ngan luanga eao ta eao ga mate mao. Be oangga eao palua ei ga iluai mulian mao, eine eao ga mate toman ngan lem panua toa ngada na." Io, gaisala rumaruma ngan ado sae, Abimelek idae ta ibaba ele madidnga toa ngada oa ga tinam pan, ta ikeo pagid ngan Deo ele posanga toa ngada oa. Tota timataud kapei. Ta Abimelek ibaba Abraam ga inama ta ibeta ei bedane, "Eao kamado kado bedane ngan gai? Gau leg idil isaoa paeamao pago, ta eao kado ta gaingada leg panua toa bagegeai ne lemai kadonga sat kapei bedane? Lem kadonga toa ne itutui mao." Ta Abimelek ikeo pan Abraam pade bedane, "Lem ipu isaoa ta kado toa bedane ngan gai?" Ta Abraam ikoli ele posanga bedane, "Gau nakeo lologeai bedane, panua ngan tuanga toa ne tilolon ngan Deo mao. Oangga tikim adaoag, eine ga tipaeaoa ei be tipamate gau. Be tautaunga ei gau liug. Gairua tamamai kelede. Be ei itna ede pade, gau tnag ede pade, be naoai ei. Mugaeai Deo ikeo ga natnan tamag ele luma ta nala alele ngan tibur padengada. Be gau nakeo pan Sara bedane, 'Oangga lolom ikim gau tautaunga, eao keo pagid panua ngan tuanga toa ngada ne mambe eao gau liug.'" Idio ta Abimelek ibada Sara ga iluai mulian pan Abraam, ta ipan Abraam ele sipsip ga bulmakao ga paeaeanga arangaranga ga taine. Ta Abimelek ikeo, "Ega, tano toa ngada ne togau. Be oangga kim dio mado ngan tibur eta, goibe la mado ngan." Be ikeo pan Sara bedane, "Ega, gau napan lium ele pat silva bunoringring. Eine ngan patutuinga idil toa ne ngan eao. Toa bedaoa ta panua toa ngada ne tiuatai, eao lem idil eta paeamao mao." Idio ta Abraam iraring ga ila pan Deo, ta Deo ikado kemi Abimelek ga iadaoa ga ele taine paeaeanga, ta irangrang ngan tipopo gergeu pade. Ngansa Maron iuangga ipanas Abimelek ngan ele idil paeamao ngan Abraam iadaoa Sara. Ta mugaeai ipakala Abimelek ele taine toa ngada oa ngan poponga gergeu. Otnga Mugaeai chapter 21. Idio ta Maron imata nanan Sara ngan luanga ei ta ikado kadonga kemi ngan ei lalaede mambe iposa tautaunga ngan mugaeai. Sara iapa ta ipopo Abraam ele gergeu aranga. Abraam ei eaba kapei, be Sara ipopo ele gergeu tutui ngan taiko toa mugaeai Deo ikeo pan ngan. Ta Abraam iuato gergeu toa iadaoa ipopo oa ieda Aisak. Be ado lima ga tol muriai ngan Aisak aea poponga, Abraam ipalu ei mambe Deo ikeo pan ngan. Abraam aea rai 100, be iadaoa ipopo inat Aisak. Ta Sara ikeo, "Deo ikado ga tinig igelgel ta nanging. Ta panua toa ngada ne tilongo bedane, eine ga tinging pade toman ngan gau." Ta Sara ikeo pade bedane, "Mugaeai sai irangrang ngan ikeo pan Abraam ngan iadaoa Sara ga ipopo ele gergeu ta ipadud ei? Abraam ei eaba kapei na, be gau napopo ele gergeu aranga." Idio ta Aisak idae kapei ta iaoa tnan tud. Be ngan ado toaiua, Abraam ikado eaneannga kapei ngan imata nanan ele gergeu iaoa tnan tud. Be Sara igera gergeu ton Agar, taine Isip aea, igalgalinge paeamao ngan Aisak. Tota Sara ikeo pan Abraam bedane, "Suk taine paeaeanga toa ne toman ngan ele gergeu, ngansa oangga eao mate, irangrang ngan lem danga etangada ila pan gergeu toa oa mao ga mao tau. Gau leg gergeu Aisak ga ibada lem danga toa ngada ne." Be posanga toa ne ikado ga Abraam ilolo ede ga ede tau, ngansa Ismael ei pade Abraam ele gergeu. Be Deo ikeo pan Abraam bedane, "Eao lolom ede ga ede ngan gergeu toa oa ga itna padam. Saoa posanga Sara ikeo pago ngan, eao kado. Ngansa gid gergeu busa toa naposa tautaunga pago ngan, eine ga tiuot ngan Aisak. Be gergeu ton taine paeaeanga, gau ga nakado ga itubtub tiuot alu kapei, ngansa ei pade eao lem gergeu." Io, ado sae gaisala rumaruma Abraam ibada annga idanga ede ga meme itin kukul iuon ngan eau, ta idol Agar ikepeai. Ga kus ta isula ei ga inat ga tila. Ta gisirua tilalala alele ngan tibur modamodanga ieda Berseba. Idio ta eau toa ienono ngan meme itin kukul oa kus. Tota Agar idol gergeu toa oa ga idio ieno abei kakauede ipuiai. Ga kus ta ila ga tedaoa mambe tutupi ele tapnga ta idio imado. Ngansa ikeo iloleai bedane, "Gau tinig ngan geranga leg gergeu ele matenga mao." Ei idio imado be itangtang kapei. Be Deo ilongo gergeu toa oa itangtang, ta anggelo ton Deo toa imamado buburiai ibaba ga ila pan Agar bedane, "Agar, eao kamado? Mataud mao. Lem gergeu toa ienono nena, Deo ilongo ele tandanga na. La soa ei ga idae ta kisi ei ngan bagem. Ngansa gau ga nakado ele gergeu ga itubtub ga tiuot alu kapei." Idio ta Deo ikado ga Agar imata idae ta igera eau ede aea baba. Tota ila ied ngan meme itin kukul ta ibada ga ila pan inat ta iun. Idio ta Deo imata kikisi gergeu toa oa ga idae kapei. Ei imamado ngan tibur modamodanga be ele oatainga kapei ngan pandenga aea galgalnga. Imamado ngan tibur modamodanga ieda Paran. Be ado ede itna ibada taine ede Isip aea ga iman iadaoa. Ngan ado toaiua Abimelek toman ngan ele madidnga paraunga aea ieda Pikol tila pan Abraam ta tikeo bedane, "Ngan danga toa ngada ne eao kakado, Deo ilualua go. Tota nakim eao posa tautaunga Deo imatai, ta irangrang ngan eao kado kadonga eta pakakanga pagau mao, ga pagid leg gergeu ga tibutibug mao pade. Ngansa gau leg kadonga kemi ngan eao. Toa bedaoa ta eao manta kado kadonga kemi pagau ga pagid panua ngan tibur kapei togau pade, mambe gau nakado ngan eao ngan ado toaiua eao nama nene ta mamado mambe kaluae ga irangrang ngan labone." Ta Abraam ikeo, "Naposa tautaunga, gau ga nakado toa bedaoa." Ga kus ta Abraam iselele Abimelek ngansa ele paeaeanga tisio eau aea baba ede ton Abraam ga iman led. Ta Abimelek ikeo bedane, "Gau naoatai mao ngan sai ikado kadonga toa oa. Eao keo pagau mugaeai ngan mao. Patautene nalongo posanga toa ne." Ta Abraam ipan Abimelek ele sipsip ga bulmakao edengada. Ta gisirua tirau posanga, ta Abraam ibada ele sipsip taine gereirei lima ga rua, ta idol gid ga tidio rol ngan sipsip padengada. Ta Abimelek ibeta Abraam bedane, "Gid sipsip taine gereirei toa eao dol ga tidio rol ne, timan saoa aea?" Ta ikeo, "Eao bada gid sipsip toa lima ga rua ne, eine iman kilala ngan pasolannga mambe loloda kelede ngan eau aea baba toa ne, eine gau nalei." Ta gisirua tirau posanga ngan tibur toa oa, tota tiuato tibur toa oa ieda Berseba. Gisirua tirau posanga ngan tibur Berseba ga kus ta Abimelek ga ele madidnga paraunga aea toa Pikol tiluagid mulian ga tila led tuangai ngan tibur kapei togid Pilistia. Idio ta Abraam iarum abei esel ede ngan tibur Berseba, ta ibaba ga ila pan Maron ta isoa ieda, ngansa ei Deo toa imamado somisomi ne. Ta Abraam idio imamado mole tede ngan tibur togid Pilistia. Otnga Mugaeai chapter 22. Idio ga muriai ta Deo itoba Abraam, ngansa iuangga iuatai ngan ilolo, ta ikeo, "Abraam!" Ta Abraam ikeo, "Gau ta eko." Ta ikeo, "Gau naoatai, natum toa kelede na Aisak, eao kim ei tau. Be nakim eao bada ei ta gimirua ala ngan tibur ede ieda Moria, ngan bereo ede toa gau ga napasolan pago. Gau nakim eao pamate ei toa eoa ta dol ei ga idae dingaeai ta iman lem tenainga ga inam pagau, ta dinga inono ga imomout ga kus." Io, gaisala rumaruma ngan ado sae, Abraam idae ta idol danga tulua aea ga idae donki ipaoeai. Ibada Aisak ga ele paeaeanga rua ta tila toman ngan ei. Ikorkor gid abei dinga aea iman tenainga aea nononga. Ga kus ta gisingada tila ngan tibur toa Deo ikeo pan ngan oa. Ado tol ila ga kus ta Abraam imata idae ta igera tibur toa oa boloma tede. Ta ikeo pagid ele paeaeanga bedane, "Gimirua adio nene toman ngan donki, be gairua natug ga ala ga eoa. Asoa Deo ieda ga kus, ta aluai mulian pagimi." Io, Abraam ibada gid abei dinga aea ta idol ga idae Aisak ikepeai ta ibisi. Be ei ibada dinga ga didi, ta gisirua tilalala ga tila. Be Aisak ikeo pan itama Abraam bedane, "Apa!" Ta ikeo, "Natug, gau ta eko." Ta Aisak ibeta ei, "Ega, leda dinga ga abei ienono, be sipsip tenainga aea sida?" Ta Abraam ikeo, "Natug, Deo kekelen ga ipan leda sipsip tenainga aea." Ta gisirua tilalala ga tila. Idio ta tiuot ngan tibur toa Deo ikeo pan ngan oa. Ga kus ta Abraam ipagun popou tenainga aea ta ilalo gid abei ga idae popou ipaoeai. Be ikaukau inat Aisak ta isoa ei ga idae popouiai, gadae ngan gid abei. Io, ibage ila ibada didi, ta iuangga ipamate inat. Be mao. Anggelo ton Maron ibaba buburiai ga isulug ta ikeo, "Abraam! Abraam!" Ta ikeo, "Gau ta eko." Ta anggelo ikeo, "Pamate natum padam. Kado kadonga eta ngan ei mao. Labone gau naoatai, eao lolon ngan Deo kapei. Ngansa eao dangadangan natum toa kelede na pagau mao." Be Abraam imata kleng ta igera sipsip aranga ede aea pelenga kas ngan abei iboga, ta ila iluku ga inam ta ipamate. Ga kus ta inono ngan dinga. Ta sipsip toa oa ibada inat Aisak imul ta iman ele tenainga ga ila pan Deo. Tota Abraam iuato tibur toa oa ieda "Maron ipan leda." Toa bedaoa ta labone pade panua tikakado posanga idil toa ne, "Ngan bereo ton Maron, ei ga ipan leda." Be anggelo ton Maron ibaba parua aea buburiai ga isulug ta ikeo pan Abraam, "Gau Maron, naposa tautaunga ngan gau edag bedane: Eao dangadangan natum toa kelede na pagau mao. Tota gau ga nakado kemi tau ngan eao. Ta gau ga nakado ga lem gergeu ga tibutibum tiuot busa mambe gid gigima mariambai ga mambe riringa lab aea. Be tibutibum ga tiasal ad miri itamatama ngan paraunga ta tibada led tuanga ga iman led. Be kadonga kemi toa nakado ngan tibutibum, eine ga iparangrang alu toa ngada ne tanoeai, ngansa eao longo lingeg." Ga kus ta Abraam ga inat Aisak tiluagid mulian ga tila pagid ele paeaeanga, ta gisingada tilalala ga tila Berseba. Ta Abraam imamado mole tede toa eoa. Idio ga muriai ta Abraam ilongo posanga bedane, "Ega, tadim kakau Naor iadaoa Milka ipopo gergeu edengada." Gid gergeu toa ne edad ga bedane: Us ei lautabe ga itar kakau Bus ga Kemuel toa Aram itama, ga Keset ga Aso ga Pildas ga Jitlap ga Betuel. Betuel ei Rebeka itama. Milka ipopo gid gergeu arangaranga toa lima ga tol ne ton Naor toa Abraam itar kakau. Be Naor iuai ele taine paeaeanga ede ieda Reuma, ta ei ipopo Teba ga Gaham ga Tahas ga Maka. Otnga Mugaeai chapter 23. Sara aea rai 127, ga kus ta imate ngan tuanga Kiriat Arba ngan tibur kapei Kenan. Tuanga toa oa ieda ede pade Ebron. Tota Abraam ilolo isat ga itangtang ngan ei. Ga kus ta itnan Sara ipat ga idio ta idae ga ila iposaposa toman ngan gid It, ta ikeo, "Gau tuanga itama mao, be nanam namamado pagimi mambe kaluae. Be adaoag imate, ta gau nakim naol tano idanga tede pagimi, ta irangrang ngan nataian ag burua mate." Ta gid panua It tikoli ele posanga bedane, "Eaba kapei, longo. Eao maron kapei ede rabu ngan gai. Eao taian am burua mate ngan denga kemi eta togai. Eaba eta ngan gai ga idangadangan aea tano pago mao." Io, Abraam idae ta ikor iae ga idol ilabora ga isulug tanoeai ta ilolon ngan gid It. Ta ikeo pagid, "Oangga lolomi kemi ngan nataian ag burua mate ngan ami tano, tota alongo leg posanga. Gau nakim gimi abeta Epron, gergeu ton Soar, ta pat kapei aea baba toa ienono ngan ele tibur ieda Makpela, gau ga naol pan toa gimi matamiai ga iman leg. Baba toa ieno digedige ngan aea tano. Gimi abeta ei ngan gau napan tano toa oa aea olnga dodol ga ila pan, ta iman amai denga aea." Be Epron imamado rabu ngan gid panua It ad toa tirourou ngan tuanga toa oa aea atama iaoa. Ta ikoli Abraam ele posanga toa gid It matadeai bedane, "Eaba kapei, longo. Eao ol tano toa mao. Ngan panua toa ngada ne matad, gau napan sapaean pago. Tano toa toman ngan pat kapei aea baba ga iman am denga aea. Tota taian am burua mate ngan." Io, Abraam ikor iae ga idol ilabora ga isulug tanoeai ta ilolon ngan gid It pade. Ta gid tano itamatama matadeai, ei ikeo pan Epron bedane, "Gau nakim eao longo leg posanga. Nakim naol tano toa oa pago. Bada leg pat toa ne, ta gau nataian ag burua mate toa eoa." Ta Epron ikoli Abraam ele posanga bedane, "Eaba kapei, longo. Tano toa ne aea olnga pat silva 400 mon. Be ngan gitarua, pat toa ne eine danga sapaean. Taian am burua mate." Io, Abraam ilongo posanga toa ne ta iuade tano toa oa aea olnga mambe Epron ikeo ngan toa gid It matadeai. Iuade ngan pat lalaede mambe togid panua oalo ad. Toa bedaoa ta Abraam ibada tano toa oa ton Epron ga iman ei aea. Tano toa oa ienono ngan tibur Makpela boloma ngan tuanga ton Mamre. Abraam ibada tano toa oa ga pat kapei aea baba toman ngan gid abei toa ngada oa timadmadid ga tibalil ngan tibur toa oa. Gid It toa tirourou ngan tuanga toa oa aea atama iaoa, tigera Abraam iuol tano toa oa ga iman ei aea. Ga kus ta Abraam itaian iadaoa Sara ngan pat kapei aea baba, ngan tibur Makpela boloma ngan Mamre ele tuanga Ebron ngan tibur kapei Kenan. Tota tano toa oa idanga ede togid It toman ngan pat kapei aea baba ienono ngan iman denga ton Abraam. Otnga Mugaeai chapter 24. Abraam ei eaba kapei na, be Maron ikado danga toa ngada oa iuotot pan kemikemi mon. Ta Abraam ibaba ele paeaeanga ede toa eaba kapei ga inam pan. Paeaeanga toa oa imariala ngan Abraam ele danga sisid toa ngada oa. Ta Abraam ikeo pan bedane, "Dol bagem ga idio buleg ibuloloeai, ta kado posanga tautaunga ngan Maron Deo ieda. Ei Deo ngan bubur ga tano. Kado posanga tautaunga ngan danga ga oaine. Ngan tano Kenan toa namamado ngan ne, eao rangrang ngan bada taine eta ga iman natug iadaoa mao. Be eao manta la ngan ag tuanga ipu, pagid sobosobog, ta bada natug Aisak iadaoa eta." Be paeaeanga toa oa ibeta ei bedane, "Be oangga taine toa oa itin ngan itnan ele tuanga ga inama nene toman ngan gau mao, eine gau madongan? Eine ga nabada natum ga ila am tuanga ipuiai pade?" Ta Abraam ikeo, "Eao rangrang ngan bada natug ga ila toa eoa mao. Maron toa ei Deo ngan bubur, ibada gau ta natnan tamag ele tuanga ga leg panua ad tano. Ta ikado posanga tautaunga pagau bedane, 'Gau ga napan tano toa ne ga iman tibutibum ad.' Ei ga isula ele anggelo ta ila imuga ngan eao. Ta eao rangrang ngan bada natug iadaoa eta toa eoa. Be oangga taine itin ngan inam toman ngan eao mao, goibe matam sapian posanga tautaunga toa eao kado ne. Be bada natug ga ila ngan ag tuanga ipu padam." Tota Abraam ele paeaeanga idol ibage ga idio aea maron Abraam ibule ibuloloeai ta ikado posanga tautaunga ngan nasinga ele posanga toa oa. Paeaeanga toa oa ibada aea maron Abraam ele kamel 10 ga gid gerebo kemikemi ton Abraam. Ga kus ta ikakai ga ila Naor ele tuangai ngan tibur kapei Aram Naaraim. Ado edengada ga kus ta ei iuot toa eoa ta ikado gid kamel ga tidio tieno boloma ngan eau ede aea baba, boloma tuangai. Eiua lailai ngan ado imata toa gid taine tila ngan ednga eau. Ta iraring bedane, "O Maron, Deo ton ag maron Abraam, nakim eao lolom isat ngan ag maron ta kado leg lalalanga labone ga iuot kemi. Ega, gau namadmadid eaumata isaleai ne, be gid taine blalala tuangai ad tinam tiedede eau. Be gau ga nakeo pan taine blala eta ga bedane, 'Irangrang ngan eao dol lem ulo eau aea ga isulug ta naun teta?' Be oangga ikeo, 'Goibe, un, ta gau ga napaun lem kamel pade.' Io, gau nakim eao sio taine tota nena ga iman lem paeaeanga Aisak iadaoa. Oangga gid danga iuot toa bedaoa, eine ga naoatai mambe eao lolom isat ngan ag maron ta lua ei." Io, ei iraring maitne, be Rebeka ibisi ulo ede eau aea ga inam iuot. Ei Betuel inat taine, be Betuel ei Naor ga Milka natud. Be Naor ei Abraam itar kakau. Be taine toa oa namela pau. Ei ieno toman ngan eaba eta maitne. Ei isulug ga ila eaumatai ta ied eau, ga kus ta idae mulian ga inam. Be paeaeanga toa oa ila manmanae pan ta ikeo, "Irangrang ngan naun eau kauteta ngan lem ulo na?" Ta ikeo, "Goibe eaba kapei, nam un." Ta manmanae isoa ulo ga isulug ta ibada pan ta iun. Ei iun ga kus ta taine toa oa ikeo, "Gau ga napaun lem kamel pade, ga irangrang ngan tiun ga itara gid." Tota itok eau ngan ulo toa oa manmanae ga ila ngan gid kamel ad golomada. Ga kus ta ilado mulian ga ila ngan eau aea baba toa oa, ta ied pade ga irangrang ngan ele kamel toa ngada oa tiun ga itara gid. Be eaba toa oa iposa eta mao. Ei imata inono taine toa oa, ta iuangga iuatai, Maron ikado ele lalalanga ga iuot kemi, mao madongan. Idio ta gid kamel tiun ga kus ta eaba toa oa ibada bangau gol ede ga iuot toman ngan poipoi gol rua. Bangau toa oa aea olnga kapei, be poipoi gol toa rua oa kulupu ga ad olnga kapei pade. Ta ibeta ei bedane, "Eao sai inat taine? Be eao gera tamam ele luma irangrang ngan gai pade aeno ngan toa labone bong?" Ta ikeo pan bedane, "Gau Betuel inat taine. Betuel ei Naor ga Milka natud." Ta ikeo pade bedane, "Gid kamel ad purup ga annga busa ienono, ga lemai luma eine irangrang ngan gimi aeno ngan pade." Io, eaba toa oa ilongo bedaoa ta ikor iae ta idol ilabora ga isulug tanoeai ta isoa Maron ieda, ta ikeo, "Tasoa Maron ieda, ei Deo ton ag maron Abraam. Ei ilolo isat ngan ag maron ta ikado kadonga mata tutui aea pan. Maron ibada gau ga nanam tutui ngan ag maron isobosobo." Rebeka ilongo toa bedaoa ga kus ta ilado ga ila pan itna masin ta ikeo pagid ngan danga toa ngada ne. Be Rebeka iliu ede ieda Laban, ei igera bangau gol toa ienono iliu inudiai ga gid poipoi gol ienono ibageai. Be ilongo iliu Rebeka ininipu ngan eaba toa oa ele posanga pan. Ta ilado manmanae ga ila igera eaba toa oa imadmadid eaumatai boloma ngan gid kamel. Ta Laban ikeo pan bedane, "Eaba kapei, Maron ikado kemi tau ngan eao. Eao kamado madmadid toa nene? Nam ta gitarua tala lumaeai. Gau nakemi luma ilolo motean ngan gimi ga lemi kamel mulid pade." Io, gisirua tila lumaeai, ta Laban ikeo pagid ele paeaeanga ta tisoa gid tulua kamel paodeai ga isulug, ta tipan gid kamel ad annga. Ta ikeo pagid pade ta tibada eau ga inam ngan Abraam ele paeaeanga ga ele panua naurata ad tisigiri aed. Ga kus ta tibada annga ga inam. Be Abraam ele paeaeanga ikeo, "Gau ga naean padam ge, ga irangrang ngan napalongo ngan leg posanga." Ta Laban ikeo, "Goibe, posa ge." Ta ikeo, "Gau paeaeanga ton Abraam. Maron ikado kemi tau ngan ag maron, ta ele pat ga danga sisid busa. Ipan ele sipsip ga meme ga bulmakao ga silva ga gol ga paeaeanga arangaranga ga taine ga kamel ga donki. Be ag maron iadaoa Sara, ngan ado toaiua ei taine kapei, ei ipopo ag maron ele gergeu aranga ede. Ta ag maron ipan ele danga toa ngada oa ga ila pan inat toa oa. Be ag maron ikeo matua pagau ta naposa tautaunga ngan danga toa oaine. Ta ikeo, 'Ngan tano Kenan toa namamado ngan ne, eao rangrang ngan bada taine eta ga iman natug iadaoa mao. Be eao manta la pagid tamag isobosobo ga gid iaoa kelede togau, ta bada taine eta ga iman natug iadaoa.' Ta nabeta ag maron bedane, 'Be oangga taine toa oa itin ngan inam toman ngan gau mao, eine gau madongan?' Ta ag maron ikeo, 'Maron toa somisomi nanasnasi ilinge, eine ga isula ele anggelo ga ila toman ngan eao, ta ei ga ikado ga lem lalalanga iuot kemi. Toa bedaoa ta eao rangrang ngan badanga taine eta pagid sobosobog ga gid iaoa kelede togau ta iman natug iadaoa. Be oangga eao la pagid, be tilongo ngan eao bada taine toa oa ga iman natug iadaoa mao, goibe, matam sapian posanga tautaunga toa kado pagau ne. Be eao lem idil eta paeamao mao.' Be labone ado nanam naot eaumatai ta nararing bedane, 'O Maron, Deo ton ag maron Abraam, kado leg lalalanga toa nanama ngan ne ga iuot kemi. Ega, gau namadmadid eaumatai isaleai ne, be oangga taine eta inam ngan eau aea ednga, eine ga nakeo pan bedane, "Irangrang ngan naun eau kauteta lem uloeai?" Be oangga ikeo, "Goibe, un ta gau ga napaun lem kamel pade," Maron, gau nakim eao sio taine tota nena ga iman ag maron inat iadaoa.' Nararing lologeai toa bedaoa maitne, be Rebeka ibisi ulo eau aea ga inam iuot. Ei isulug ga ila eaumatai ta ied eau. Ga kus ta nakeo pan bedane, 'Nakim naun teta.' Tota manmanae isoa ulo ga isulug ta ikeo bedane, 'Goibe, un, ta gau ga napaun lem kamel pade.' Io, naun ga kus ta ipaun leg kamel pade. Ta nabeta ei bedane, 'Eao sai inat taine?' Ta ikeo, 'Gau Betuel inat taine. Betuel ei Naor ga Milka natud.' Ikeo bedaoa pagau ga kus ta nasesean bangau gol toa oa ga idudunga inudiai ta nadol poipoi gol ibageai. Ga kus ta nakor aeg ga nadol laborag ga isulug tanoeai pan Maron ta nasoa Maron ieda. Ei Deo ton ag maron Abraam, ngansa ei ibada gau ga nanam tutui pagid iaoa kelede ton ag maron itar kakau, ngan badanga inat taine ede toaine ga iman ag maron inat iadaoa. Be oangga gimi akeo ga akado kadonga kemi ga tutui ngan ag maron, ta akeo pagau. Be oangga gimi tinimi ngan mao, tota akeo pagau pade. Toa bedaoa ga naoatai edap isaoa ga nanasi." Io, Laban ga Betuel tikoli ele posanga bedane, "Danga oaine Maron ikado ga iuot, ta gai arangrang ngan akado posanga eta ngan mao. Ega, Rebeka ta imamado. Bada ei ta gimirua ala. Kemi ngan iuai am maron inat mambe Maron ikeo ngan." Io, paeaeanga ton Abraam ilongo posanga toa ne ga kus ta idol ilabora ga isulug tanoeai ta isoa Maron ieda. Ga kus ta ibada gid sogonga kemikemi ga iuot. Ibada silva ga gol ga barikia papau ga ila pan Rebeka. Ta ibada gid gerebo kemikemi toa aea olnga kapei ga ila pan Rebeka itna ga iliu. Io, tian ga tiun ga kus ta Abraam ele paeaeanga ga ele panua naurata ad tila tieno. Gaisala ngan ado sae, tidae ta Abraam ele paeaeanga ikeo bedane, "Nakeo ga naluagau mulian pan ag maron." Be Rebeka itna ga iliu tikeo bedane, "Longean taine blala toa ne ga idio toman ngan gai irangrang ngan ado 10 ga kus ta ila." Be Abraam ele paeaeanga ikoli led posanga bedane, "Gimi apaidi gau padam. Maron ikado leg lalalanga toa ne ga iuot kemi na. Gau nakim alongean gau ta naluagau mulian pan ag maron." Ta tikeo bedane, "Tababa taine toa ga inam ta tabeta ei ngan ilolo madongan." Io, tibaba Rebeka ga inam ta tibeta ei, "Eao kim la toman ngan eaba toa ne?" Ta ikeo, "Be, gau ga nala." Idio ta tilongean Rebeka ga taine kapei ede imariala ngan ei, ta tila toman ngan Abraam ele paeaeanga ga ele panua naurata ad. Ta tikado posanga kemi ngan pamatuanga Rebeka ta tikeo, "Liumai, eine eao ga ot panua bunoringring busa tnad. Eao tibutibum ga tibada tuanga togid ad miri tamatama ga iman led." Tota Rebeka toman ngan ele paeaeanga tidae ga timado kamel paodeai, ta tinasi Abraam ele paeaeanga ga tila. Ngan kadonga toa bedaoa ta Abraam ele paeaeanga ibada Rebeka ga ila. Be ngan ado toaiua, Aisak imamado ngan tibur kapei Negep, ngansa mugaeai itnan tibur Ber Lairoi ta ila imado toa eoa. Be lailai ede Aisak ilalala ga ila ngan tibur aea purup kemikemi ta idio iraring. Be imata idae ta igera gid kamel tilalala ga tinam. Be Rebeka, ei pade imata idae ta igera Aisak, ta isulug ngan kamel, ta ibeta paeaeanga toa oa bedane, "Eaba sai toa ilalala ga eoa inam pagita?" Ta paeaeanga ikeo, "Eine ag maron." Tota Rebeka ibada ilabora aea malo ta ipamumul ngan imata. Idio ta Abraam ele paeaeanga ipalongo Aisak ngan danga toa ngada oa ikado. Ta Aisak ibada Rebeka ga ila imado itna Sara ele palatai. Tota gisirua tiuai ngan gid, be Aisak ikim ei tau. Ta Aisak ilolo kemi mulian, ngansa mugaeai ilolo isat ngan itna imate. Otnga Mugaeai chapter 25. Idio ta Abraam iuai taine ede pade ieda Ketura. Ta ei ipopo Simran, ga Ioksan, ga Medan, ga Midian, ga Isbak, ga Sua. Be Ioksan, ei Seba ga Dedan tamad. Be Dedan, ei gid Asur ga gid Letus ga gid Leum tibud. Be Midian ele gergeu arangaranga edad ga bedane: Epa, ga Eper, ga Anok, ga Abida, ga Elda. Gid iaoa toaine eine Ketura ele gergeu ga itubtub. Idio ta Abraam ipan ele danga sisid toa ngada oa ga ila pan inat Aisak. Be Abraam iuai gid ele taine paeaeanga edengada. Imamado maitne be ibada gid tenainga ga ila pagid iadadaoa toa oa led gergeu. Ga kus ta isula gid ga tila timado ado ele parangai aluai ngan inat Aisak. Abraam aea rai toa ngada oa iuot 175. Ei iuot eaba kapei tau ta itin igelgel ngan ele madonga mole tanoeai. Ga kus ta imate ta ila ieno toman ngan itubtub. Be ele gergeu rua Aisak ga Ismael titaian ei ngan pat kapei aea baba ngan tibur ieda Makpela boloma ngan Mamre ele tuanga. Denga toa oa ienono ngan tano ton Epron, Soar inat, eaba It aea. Be tano toa oa eine Abraam iuol pagid It. Ta Aisak ga Ismael titaian ei ngan denga toa mugaeai Abraam itaian iadaoa Sara ngan. Muriai ngan Abraam ele matenga, Deo ikado kemi tau ngan inat Aisak. Ngan ado toaiua, Aisak imamado boloma ngan tibur Ber Lairoi. Ismael aea titnga ga bedane: Ismael ei Abraam inat toa Agar ipopo. Agar ei taine Isip aea, be ei Sara ele paeaeanga. Be Ismael ele gergeu edad ga bedane: inat lautabe Nebaiot, ga kus ta Kedar, ga Atbel, ga Mipsam, ga Misma, ga Duma, ga Masa, ga Adat, ga Tema, ga Ietur, ga Napis, ga Kedema. Eine gid Ismael ele gergeu arangaranga edad. Gid edaeda toa ne tiuatoato ngan gid iaoa toaine ad tano ga led tuanga. Gid panua toa 12 ne timadmadid ga timugamuga ngan gid lum 12. Ismael aea rai toa ngada oa iuot 137. Ga kus ta imate ta ila ieno toman ngan itubtub. Ismael ele gergeu ga itubtub tila timado ngan tibur kapei rabu ngan Abila ga Sur. Sur ienono boloma ngan Isip, ngan edap ila ngan tibur kapei Asiria. Be gid iaoa toaine timanman ariapolpol ngan gid. Abraam inat Aisak aea titnga ga bedane: Abraam ei Aisak itama. Be Aisak aea rai 40 ta iuai Rebeka. Rebeka ei gergeu taine ton Betuel, eaba Aram aea ngan tibur kapei Padan Aram. Rebeka iliu eine Laban, eaba Aram aea. Be Aisak iadaoa Rebeka ipopo gergeu eta mao. Tota Aisak iraring ga ila pan Maron ngan luanga iadaoa. Ta Maron ilongo Aisak ele raring ta Rebeka iapa. Be gergeu ninnga boge rua tienono Rebeka iapai be tipaparau. Ta Rebeka ikeo, "Ikamado ga danga toa ne iuot ngan gau?" Ei iuangga iuatai ngan danga toa ne ipu, ta ibeta Maron, ta Maron ikeo pan bedane, "Gergeu rua toa apameai na, eine ga tiuot alu rua. Be alu rua toa eao ga popo ne, eine ga timan ariapolpol. Ede ga iura kapei ngan ede pade, be gergeu kapei ga iman itar kakau ele paeaeanga." Io, ele ado poponga aea iuot ta ipopo gergeu ninnga boge rua. Gergeu toa imuga oa itin singsingia, be itin ilaun kapei. Tota tiuato ieda Iso. Ga kus ta ipopo itar kakau, be ibage igigiran Iso iae igub. Tota tiuato ieda Iakop. Aisak aea rai 60, be Rebeka ipopo gisirua. Gergeu toa rua oa tidae kapeipei, be Iso ele oatainga kapei ngan ilonga masilau tibur aea. Be Iakop ei eaba posanga aea mao. Ei imumun ga imamado saupuiai. Aisak ikim Iso ngansa itin igelgel ngan eannga gid masilau toa Iso ibabada. Be Rebeka ikim Iakop. Ado ede Iakop iliu annga ngan ulo, be Iso iluai mulian tiburiai ga inam, be pitoreanei, ta itin imanggole ngatau. Ta Iso ikeo pan Iakop, "Manmanae, bada annga singsingia toa uloeai na inam naean. Petarea gau ga tinig imanggolenga kapei tau." Ngan ipu toaine tiuato ieda ede pade Idom. Be Iakop ikeo, "Longean mulim gergeu lautabe aea ga inam pagau bua." Ta Iso ikeo, "Ega, naoangga namate ngan pitoro. Toa bedane mulig gergeu lautabe aea ga ilua gau madongan?" Be Iakop ikeo, "Posa tautaunga gadae bua, ngan mulim gergeu lautabe aea ga inam pagau." Tota Iso iposa tautaunga gadae ta ilongean imul gergeu lautabe aea ga ila pan Iakop. Ga kus ta Iakop ipan aea bret ga sul singsingia toa ikado ngan lentil ipuapua. Iso ian ga iun ga kus ta idae ga ila. Ngan kadonga toa bedaoa, Iso ipasolan mambe ei iuangga imul gergeu lautabe aea eine danga sapaean. Otnga Mugaeai chapter 26. Idio ta sapanga kapei iuot ngan tibur Kenan mambe mugaeai iuot ngan Abraam imamado. Ta Aisak ila pan Abimelek, maron kapei togid Pilistia, ngan tuanga Gerar. Be Maron iuot pan Aisak ta ikeo, "Eao la Isip mao. Eao manta la mado ngan tibur ede nene gau ga nakeo pago ngan. Eao mamado ngan tano toa ne, ta gau ga namado toman ngan eao ga nakado kemi tau ngan eao. Ngansa gau ga napan tano toa kapei ne ga idio pago ga pagid lem gergeu ga tibutibum. Ta gau ga naparangrang leg posanga tautaunga toa nakado pan tamam Abraam. Be gau ga nakado ga lem gergeu ga tibutibum tiuot busa mambe gid gigima mariambai, ta gau ga napan tano toa ne pagid. Be kadonga kemi toa nakado ngan tibutibum, eine ga iparangrang alu toa ngada ne tanoeai, ngansa Abraam ilongo lingeg ga inasi leg posanga toa ngada ne." Tota Aisak idio ngan tuanga Gerar. Idio ta gid arangaranga Gerar tibeta Aisak ngan iadaoa, ta ikeo, "Ei gau liug." Ngansa imataud ta ikeo iloleai bedane, "Gid panua ngan tuanga toa ne ga tipamate gau ta tibada adaoag, ngansa ei taine namela pau." Mole tede ga kus ta Abimelek, maron kapei togid Pilistia, imamado ele lumaeai be imata ila ta igera Aisak ipatitiaudan iadaoa Rebeka. Tota Abimelek ibaba Aisak ga inam pan ta ikeo, "Ega, eine adaoam tautaunga na? Eao kamado keo ga ei lium?" Ta Aisak ikeo pan, "Ngansa oangga nakeo ga ei adaoag, eine ga tirau gau ga namate." Ta Abimelek ikeo, "Eao kamado kado bedane ngan gai? Oangga eaba eta ngan gai ieno toman ngan ei, eine eao kado ga lemai kadonga sat kapei tau." Tota Abimelek iposa matua pagid panua toa ngada oa bedane, "Oangga sai ikado kadonga eta paeamao ngan eaba toa ne ga iadaoa, ei ga imate." Idio ta Aisak ikado dadanga ta iarum gid annga ipuapua ngan tano toa oa. Be ngan rai toaiua gid annga iuot busa ta iasal tau gid annga ipuapua toa iarum mugaeai. Ngansa Maron ikado kemi tau ngan ei. Tota Aisak ele pat ga danga sisid iuot busa, ta ele danga sisid iuotot busa tau ga ilalala ga ila. Ei ele sipsip ga bulmakao ga paeaeanga busa tau, tota gid Pilistia lolod paeamao ngan ei, ta tidom gid baba eau aea toa Abraam ele paeaeanga tilei mugaeai. Ga kus ta Abimelek ikeo pan Aisak bedane, "Eao la aluai ngan gai. Eao uram kapei ta eao asal gai tau." Tota Aisak itnan tibur toa oa ta ila ikado saupu ngan dubu kapei ngan tibur Gerar ta imamado toa eoa. Mugaeai Abraam ilei gid baba eau aea ngan tibur toa oa. Be muriai ngan imate, gid Pilistia tidom gid. Be Aisak ilei mulian gid baba eau aea toa oa ta iuato gid edad mambe itama iuatoato mugaeai. Be ado ede Aisak ele paeaeanga tila ngan dubu kapei ta tilei baba ede eau aea ta eau ilele ngan ga iuot. Be gid panua toa timariala ngan gid bulmakao togid Gerar, aoad isokangai pagid Aisak ele paeaeanga ta tikeo, "Eau aea baba toa ne eine gai togai." Tota Aisak iuato eau aea baba toa oa ieda Esek, ngansa gid panua aoad isokangai pan. Idio ta Aisak ele paeaeanga tilei eau aea baba ede pade, be gid panua aoad isokangai ngan pade. Tota Aisak iuato eau aea baba toa oa ieda Sitna. Ga kus ta Aisak itnan tibur toa oa ta ila ilei eau aea baba ede pade, be gid panua aoad isokangai ngan mao. Tota Aisak iuato eau aea baba toa oa ieda Reobot, ngansa ikeo bedane, "Labone Maron ipan tibur oatalai pagita, ta leda naurata ga iuot kemi toa eko." Idio ta Aisak itnan tibur toa oa ta ila ngan tibur Berseba. Be ngan bong toaiua, Maron iuot pan ta ikeo, "Gau Deo ton tamam Abraam. Eao mataud mao, ngansa gau namado toman ngan eao. Gau ga nakado kemi tau ngan eao, ta nakado ga lem gergeu ga tibutibum tiuot busa, ngansa eao gergeu ton leg paeaeanga Abraam." Ta Aisak ipagun popou tenainga aea ngan tibur toa oa, ta ibaba ga ila pan Maron, ta isoa ieda. Toa eoa irau ele palata, be gid paeaeanga tilei baba eau aea. Be Abimelek itnan ele tuanga Gerar ta ila igera Aisak, be panua rua tinam toman ngan ei. Ede eine Ausat, eaba ilualua Abimelek ngan ele posanga. Be ede pade eine Pikol, madidnga ngan Abimelek ele panua paraunga ad. Ta Aisak ibeta gid bedane, "Mugaeai gimi aman ag isat ta asere gau, be labone akim saoa ga anam pagau pade?" Ta tikeo, "Labone gai aoatai tautaunga mambe Maron imamado toman ngan eao, ta gai akim gitaingada tarau posanga tautaunga ta loloda kelede. Tarau posanga ga bedane: Eao ga kado kadonga eta paeamao ngan gai mao, ngansa gai akado kadonga eta paeamao ngan eao mao, be somisomi lemai kadonga kemi pago. Ta mugaeai eao tnan gai ga la, be eao lolom itarui ta la. Ta labone gai agera mambe Maron ikado kemi tau ngan eao." Io, Aisak ikado ele eaneannga kapei ede, ta gisingada tian ga tiun. Ta gaisala rumaruma ngan ado sae, tidae ta tirau posanga tautaunga ngan gid led kadonga kemi rabu ngan gid. Ta ital gid, be lolod itarui ta titnan ei ga tila. Be ngan ado toaiua, Aisak ele paeaeanga tila pan, ta tipalongo ei ngan baba eau aea toa tilei ta tikeo, "Eau iuot ngan." Tota Aisak iuato eau aea baba toa oa ieda Siba. Toa bedaoa ta labone pade panua tiuatoato tuanga toa oa ieda Berseba. Iso aea rai 40, be iuai taine ede ieda Iudit. Ei gergeu taine ton Beri, eaba It aea. Be Iso iuai taine ede pade ieda Basemat. Ei gergeu taine ton Elon, eaba It aea. Be taine toa rua ne tikado Aisak ga Rebeka ta lolod itolatola tau ngan gisirua.